สวัสดีเอฟซีทุกท่านทุกคนครับผม มื้อนี้ก็มาตามแนวทางของพ่อหวัง หมอดูตาทิพย์ หมอดูชื่อดังครับเอฟซีครับผม คุณพ่อหวังเพิ่นเลขฝันเลขผีมาบอกเลยครับเด้อเอฟซีครับ ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของพ่อหวัง เอฟซีก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ คันมักคันชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อสวัยพารวยด้วยครับ ขอกำลังแรงใจนะครับเอฟซีครับผม มื้อนี้พ่อหมอติดเพิ่นกำลังมาดูหมออยู่นะครับเนาะเอฟซีครับผม อันนี้คือบ้านพ่อหมอดูพ่อหวังนะครับเด้อ ชื่อดัง เพิ่นมาจากกรุงเทพฯ นะครับเนาะ บอกเลขแม่นหลายจนเขาจ้างหนีให้กลับมาอยู่บ้านครับเอฟซีครับผม เดี๋ยวนี้กลับมาอยู่บ้านอยู่เฮือนแล้ว หมอดูตาทิพย์ครับเอฟซีครับ พ่อหวังนะครับเนาะ ผู้ใดอยากมาดูดวงมาหยังก็มาหาเพิ่นได้ครับเอฟซีครับ นะ ตัวเลขแนวทางสิได้ตัวใด นะครับนะ ไปฟังคุณพ่อเพิ่นที่ฝัน เล่าความฝันให้ฟัง ผีตัวใดมาบอกเพิ่นครับเอฟซีครับ นะครับนะ ไป เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเอฟซีครับผม ว่านี่ก็ โอ้ พอดีหมอกำลังเบิ่งเลข เบิ่งหมอให้ เบิ่งหมอให้ เพิ่นมาเบิ่งหมอนำติ มาดูดวงนำ มีความทุกข์ความยากก็มาหาคุณพ่อได้ครับเอฟซีผม เพิ่นก็สามารถปรึกษาผู้สิปลดทุกข์ปลดยากให้เนาะ ดวงบ่ดี หรือว่ามีหยังต่าง ๆ ก็แวะมาหาคุณพ่อได้ครับเอฟซีครับผม ครับ สวัสดีครับพ่อครับผม ครับ เป็นจังไดล่ะพ่อ งวดที่ผ่านมา ผีซุ่มใดล่ะมาบอก ที่ผ่านมามันก็มันมาอย่างมันมาบ่เต็มแล้ว มันอยู่ทางหน้าพุ้นเนาะ ซุ่มหนึ่ง เออ มันก็ บ่มาเลี้ยงให้เฮา เออ มันไปอยู่ทางหน้าว่ะติ ไปอยู่ทางหน้า มันมาใบมันมา งวดนี้บ่มั่นใจ มาพิจารณา มันสิมาตัวเก่าว่ะ มันเป็นจังไดพ่อ มาตัวเก่าบ่ รู้สึกว่ามันมาอยู่นี่ งวดนี้มันมา 835 โอ้ย เมื่อวาน 835 โอ้ มันก็มาเห็นตัวนี้ มันมีมาสี่ มันสิมาสี่ไปเลย มันสิเป็น 438 เลยครับ มันมีซ้ำนี่เลย โอ้ ที่แน่ๆ ที่แน่ๆ มันก็สิมา 853 โอ้ แสดงว่าอีสี่นี่มันย่างกวนอยู่บ่พ่ อ อีสี่ย่างกวนอยู่ โอ้ มันคือคล้ายๆ ว่าที่กันงวดก่อนว่ามันเห็น เออ มีศูนย์นั่นแหละ ไอ้มันศูนย์อยู่กลางมันหมายว่าหยัง คือมันติดเข้ามากัน มันเป็นแปดคือว่า เออ แต่ว่ามันอีหยัง รู้จักว่าจะ เออ ศูนย์สองโต มันอีหยังสิเนี่ย เออ แต่ว่างวดก่อนมันว่า โอ้ บ่ได้แท้ มันมาหากัน มันเลยเป็นแปดเด้ มาหากัน มันเลยเป็นแปด เออ โอ้ งวดนี้ก็ว่าตัวเก่าอีก อันนี้มันมาตัวเก่า มันมาแปด 853 ครับ ตัวอีสี่นี่มันยังบ่เข้ามาติพ่อ สี่เนี่ยมันมา มันมาแต่ไส อีสี่ มันอีสี่อยู่ทางหน้าก่อนหมู่เดี๋ยวนี้ โอ้ เห็นอีสี่ก่อน อีสี่ก่อน มันเกิดวัน เลขมันออกวันหยังวะสิมา โอ้ จักแล้วพ่อจำบ่ได้ ออกวันอังคารหรือวันพุธนี่ล่ะ วันพุธติ บ่วันพุธกับวันอังคาร เออ สอ งมื้อนี่ โอ้ แสดงว่า แม่น อีสี่นี่มันป้วนเปี้ยนอยู่ทางหน้าอยู่ ป้วน เปี้ยนอยู่ ป้วนเปี้ยนอยู่ทางหน้า โอ้ คันแม่นสี่ตัวก็แม่น เออ 4835 ซั่นบ่พ่อ แม่น มีซ้ำนั่น สี่ตัวนี่มี 4835 ว่าต ิ คนที่ว่ามันเลขมันยังมีแปด แปดมันยังมา มันสิอยู่ไสอีก มาดูเถ อะ โอ้ เป็น 835 เป็นเขามาย่างป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนซั่นติ ป้วน พ่อ เปี้ยน ป้วนเปี้ยน ที่เป็นป้วนเปี้ยน ครับ มันเห็นอยู่ เออ เห็นอยู่ว่าเศร้าอยู่ว่าติ บ่เศร้าอยู่ แต่ว่ามันมาตัวนี้ อันนี้เขามาบอกพ่อเฮ้อจังไดเขามาหา มันมาฝันน่ะ ฝันแล้วก็คือส่งเขาไว้คล้ายว่าเขาบอก โอ้ ฝันเห็นก่อนแล้วก็บัดส่งคล้ายๆ ว่าเขามาเว้า ฝันเห็นก่อน เว้ากัน เออ ฝันเห็นก่อน เออ มันก็คิว มันก็คิว แนวใดบัดเลขคือบ่ค่อยคิวปานใดบัด เออ ฝันว่าผู้นั้นสิตาย มันก็ตาย คือยังนี่ซั่น เออ ครับ คือจะเป็นความจริงว่าติ ไป พระศาสตร์เขาก็มาอยู่บ้านง่อย มาอยู่บ้านนี่ก็นี่มานี่ ว่าปู่เสมาแล้วก็มาหานี่ไป ว่างั้น ครับ ไม่รู้ว่านี่ดอกปู่สำหรับ นี่ไป มันมีเท่านี้เลย มันมาทำนั่น เออ แล้วคนมาเอา มันมีแปด มันตัวเก่า มันมา มันมีอยู่ว่ามันมีแปด ห้ าสาม มี 385 จังซี่ล่ะ ครับ มีซ้ำนั่น แปดยังอยู่อยู่ ป้วนเปี้ยนเนี่ยแหละ โอ้ แต่ว่า แปด สี่จะมีลอตเตอรี่ มันอาจจะมีสี่พร้อมแล้วนะ โอ้ เออ ตัวเดียวก็พอ 853 853 แป ดห้าสาม ซับกันเอาอยู่หั่นละ มันอยู่หั่นละ แปดห้า นี่ สาม แปดห้า สี่ก็ได้ เออ ขอ เห็นว่าซับเอาเลขอยู่ในนี่นะว่า ซับเอาเลขอยู่ในหั่นล่ะ 385 853 ทีละที 53 เออ สองตัวนี้อีสี่มันป้วนเปี้ยนอยู่ว่าติ อี บ ่ สี่ป้วนเปี้ยน มันสิมาตัวใดซั่นน่ะ มันสิมาข้างหน้า คือข้างหลังว่าติ ย่านมันมาทางหน้า ทางหลัง มันมาอยู่แล้ว มาอยู่แล้ว โอ้ ข้างหน้าตัวใดล่ะพ่อ หน้าอีแปดนี่บ่ คือหน้าอีสาม อีห้า หน้านี่เราต้อง ข้างหน้าเนี่ย เอา เช่นเอาสี่ มันถึงว่าเป็นสี่สี่ ใช่บ่ครับ เช่นเอาสี่ใส่ เออ มันสี่แหม มันสี่ติ มันสี่ มีสี่กับสามเท่านั้น เขาเดี๋ยวใส่ โอ้ สี่กับสามเท่านั้น เอาสี่กับสาม เอาใส่กันติบ่ สี่กับสามเอาใส่กัน โอ้ เป็น 43 43 43 เจ้าจะเอาเป็นเลขลอตเตอรี่ก็ต้อง เออ เลขตัวที่แรกเลย ให้ต้องมีเจ็ดบาท เออ เจ็ดขึ้นก่อน จะเป็นลอตเตอรี่ได้เนี่ย เลขหกตัว เออ ลอตเตอรี่เลขหกตัวก็มี 744 หรือ 743 แล้วก็ 8 53 โอ้ 744 เนี่ย 744 853 853 ถ้าเป็นลอตเตอรี่เด้อ ครับ หรือเขาจะเอาสี่ออกตัวหนึ่ง บ่ 44 ก็เอาสาม เอาสามใส่แทนสี่ก็ได้เด้อ เอ๊ะ ใส่แทนตัวใด พ่อใส่แทนสี่ ใส่แทนสี่ สมมุติว่า 744 เอาสามใส่ตัวหนึ่ง เอาสี่ออกตัวหนึ่ง โอ้ เป็น 743 เออ 743 โอ้ เลขหกตัวเด้นี่ โอ้ เลข ตามนั้นลองเบิ่ง หกตัวเลขท้ายลอตเตอรี่ว่าติ เออ ลอตเตอรี่นั่นล่ะ เออ เออ เลขท้ายลอตเตอรี่ อาจสิมาจังซี่ว่าติ มาจังซี่ แปดมันติดแปดอยู่แล้ว แต่ว่าซับกันกี่วันละ เอา แปดยังบ่หนีแปดน่ะ ครับ ผู้ใดสิไปซื้อลอตเตอรี่ เออ เออ คือให้ซื้อตัวนี้ ซื้อตัวนี้ 743 เออ หรือว่า 7 44 เออ 853 นั่นล่ะ ตามนั้น อัน ไปแยกเอา อันเลขท้าย 853 นี่มันเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ติพ่อ แม่น โอ้ ที่ 1 ก็ได้ หรือเป็น เออ ใต้ดินก็ได้จังซี่นะ โอ้ ครับ นั่นล่ะ อยู่นำกันนั่นล่ะ โอ้ ให้เอาอยู่ในนี่ล่ะบัดนี้ นั่น ล่ะ แต่ว่าตัวเน้นๆ นี่คือ 853 853 ได้ยินแต่พ่อว่าอันอีสี่มันอยู่ทางหน้าเลขอีแปดนี่นะ มันสิเป็น 485 บ่ จังใด๋ นั่นล่ะ มันอยู่ซั่น มันซับกันอยู่ล่ะ อยู่ในหั่นล่ะ โอ้ ระหว่างหกตัวมันมีหมดล่ะอยู่ในหั่นน่ะ เออ มันมีหมดจังล่ะ ครับ เอา เอฟซีไปตัดเอาอยู่ในนี่แหละครับเอฟซี ครับ ตัดเอาอยู่ในหั่นล่ะ แล้วแต่ดวงไผบารมีไผบารมีมัน เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่ ดวงไผดวงมันเด้อครับ เด้อเอฟซีครับ สามตัวเลขท้ายนะครับ แล้วอาจจะได้รางวัลที่ 1 อาจจะท้ายสองรางวัลนี่ก็ได้นะพ่อเนาะ แม่น ตัดเอาอยู่ในนี่แล้วแต่พ่อบอกครับเอฟซีครับผม ตัดเอานั่นล่ะ สี่ทางหน้าอีแปด มันเป็นจังซี่เนาะครับเนาะ เพราะว่าคุณพ่อมาปุ๊บนี่ เว้าโลดเรื่องเลขโลด บ่เอาตัวอื่น ฟ้าวใส่โลดเนาะพ่อเนาะ อ่ะ แม่นบ่พ่อ เบิ่งดู แม่น เออ ล่ะ โอ้ ถือจังซี่เห็นบ่ เออ จังซั่น ล่ะ โอ้ ครับผม โอ้ เอฟซีหยิบจับลอตเตอรี่ครับ เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่ครับเอฟซีครับผม อาจจะเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเลขท้ายสองตัวเลขหน้าสิเนาะพ่อเนาะ มันเป็นไปได้เบิดบ่พ่อ เป็นได้หมด ครับผม ของ มีหักดวงไผดวงมัน ของผมมีหักมันยังบ่ถึงดินไหลวนไปเวียนมาอยู่แม่ละที่บางน้ำอีสี่เนี่ยแล่นทั้งบางทีก็มาทางหน้าอีแปดก็ดี เออ 744 หรือ 743 853 ครับเอฟซี ผมตัวเน้นๆ ก็คือ เท่านั้นแหละ มีเน้นเท่านั้น ครับผม เน้นๆ ก็คือ 853 ทางเดียว เออ นะครับเนาะ สามตัวเลยครับเอฟซีครับผม เป็นแนวทางนะครับเด้อเอฟซีครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเอฟซีครับผม มักกระจัดขัดกระพานมันมากันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยนะครับ ขอกำลังแรงใจจากเอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหมอหวังครับเอฟซีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี ครับ